Minum apa? Ini banyak di sini. Sini ko. Ya, aku beralkohol, beralkohol ini mungkin. Hah? Tidak, tidak, ya, enak, kental-kental sedikit. Suka saya itu yang alkohol. Mana bagus di kalau ini ya? Iya, itu sungguh itu. Mabuk. Aja mau kan kalau mabuk. Ini rasanya memang ini lagi ini. Ini. Atau mau ko yang anu, yang bubuk kah? Ini. Ini mau saya. Hah? Ini mau. Saya yang mana? Ini yang saya. Besar lah gula-gulanya, enak nih. Iya, bagus gitu gula-gulanya. Ambil mi itu kau. Diracun tikus juga. Ya, baik. Gimana? Biasa. Ada lagi mau datang? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lihat apa minum, apa yang beli ya? Minuman. Ini, ini. Ini bisa dua ini kita. Hah? Ini dua, dua. Ini di dua kita? Iya, itu. Oh, iya. Bagus ini. Hah? Bebas kuman, berarti bersih semua kuman di perut ka. Rasa strawberry. Oh, iya, tahu rasa strawberry ya, ini. Cari. Eh, udah pulang ya, pulang deh. Ayo, pulang deh. Ayo. Komen dulu Grab tadi, cika. Iya, coba. Sayang sekali baru ini, sambala. Wih, minuman itu yang tadi malam, na. Pelan-pelan, kau pakai HP. Iya, harus ini, Be. Halo. Oh iya, saya pesan Grab ya. Oh iya, Pak. Ih, dengan salah sambung. Maaf, Pak. Salah sambung. Kan ndak hafal ki kapang kau nomor nanti mana? Ndak, ada di aplikasi. Benar, kau tahu. Kau tahu. Ya, halo. Ya. Apa? Oh, Grab, Grab, ya, tabe. Ya, tunggu, tunggu, di mana? Di mana? Ya. Oke, kirim lokasi. Iya. Yang mana mi itu Grab, cika? Telepon pagi di mana mi? Pagi-pagi, Bang. Itu ada mi. Itu di mana kau? Iya, itu. Masih jauh. Ini tadi. Salah penolong ini, mana salah penolong? Malaikat kapang, cika. Malaikat itu, bukan Grab, cika. Siapa tahu, siapa tahu kau minta cabut nyawa, cika. Jangko ya, cika, belum pa menikah ya. Hah? Belum menikah? Iya. Saya belum disunat. Kau ya? Saya belum punya pacar. Eh, panggil mi cepat, bukan kapang. Sini, cika, cepat, eh. Siapa? Siapa mau pesan? Ini, ini, ini. Baru ini. Nah, ini. Ayo, cika. Kenapa itu, Nam? Salah, salah orang ini, sambala kau. Sakit nampak. Biar, biar gitu. Ayo. Biar. Biar saya sendiri ya. Pakai rumah ini. Pakai rumah ini. Yang mana ini? Itu, eh, banyak kucing, eh. Ini mungkin. Dengar apa ya? Saya. Lagi baru-baru. Ada pelanggan ini. Hah? Ada pelanggan. Masuk ki. Masuk ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini. Ini. Terus, terus. Ini teh ini rumah ta? Masih dalam tahap pembangunan. Iya. Ini, cerita, Bang. Kenapa? Siapa yang sakit? Sakit perutku. Siapa yang minum? Saya, Mbak. Kenapa saya nu pergi? Budi. Kuliat di Instagram, na menerima pelayanan. Anu, kemarin sore itu, malam mi. Jadi, gimana? Deh, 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 deh. Minta tolong dulu ini, Pak. Sakit sekali perutku ini, sakit sekali ini. Iya. Dari tadi pagi ini ke sini malam ini. Begini, kutanya ko baik-baik. Berdoa itu kepada Allah, bukan sama dukun. Kan bukan saya dukun ini. Iya. Saya ini maling, kutunggu ini punya rumah pulang. Bisa jadi. Lama sekali pulang. Ikut ma, ikut ma. Ayo, jangko ya, kita pulang deh. Ah, ini pe. Jangan ko bilang, ayo, eh. Jangan bilang-bilang di sini. Saya ini, saya mau, saya mau. Sembuh ma. Ayo.